Te tau hana mahaʻo, taetae nui hana ia e te tau tupuna i te ava kakiu. I Hohoʻi nei tatou, te tahi kaʻavai o te motu Ua Pou i te Henua Enana. Ua haka hou ia tenei tohua no te koʻika Matavaʻa o te Henua Enana, i te meama Mei i te ehua 2007. E uiui nei te maʻakau, no te aha tenei tohua, o ai te tau ati pohuʻe nei i uka iho? Kaʻoha nui tatou paotu, i te avei ia i tenei a i uka o tenei tohua, ia paʻi ia te ikoa o te tohua o Maʻuia. E tohua tenei i vae ia e te ati enana mei oto o tenei kaʻavai henua o Tavaka, me te kaʻavai o Kaʻavahopeʻoa, no te tau putuputu ia, no te tau piʻi ia o tena tau ati enana i oto i hua ava o te tutuki ia o te koʻika i uka iho, o te tau haka avei ia i te tau huaʻa mei oto mai o teia ati, i oto o teia ati. Na te taki pahu e oko ia e te tau ati, a, e koʻika ia to Maʻuia nei, a haka peipei, a pau a heheke, e tika, e katahi mai a tatou, ati o Tavaka, ati o Kaʻavahopeʻoa, eia e vavao ia nei tatou i oto titahi putu ia nui, no te haka tutuki ia i oto te koʻika, a koe ai oto te tau haka tupa pahi ia, haka upa pahi ia, te tau koʻika no te haka hiti, te tau koʻika no te haka pahaka, te haka manu, te mahaʻu, te ruʻu, i oto tenei tau tohua. E tika mei te tau poʻi hou i te atai, e koaka ia atou katahi mai no te kapokapo i tenei tau kite ia vai mai nei, e kaona mai i oto tenei ava o tatou nei. Vaʻana te haʻakakai, ua rere te hakatepeiʻu Maʻuia ma he tai me toia ati, no toia haʻametaʻu ia tupu te toua, na te mea koʻe nui toia motua e haʻatiʻa ia haka tahi ia me atou. Ua tau atou i Napuka, i eiʻa to atou nohoana nui. A tahi nei a hua mai ai toia ati i Hohoʻi, i uka o toia paepae. Ua apuʻu meitaʻi ia atou i tenei koʻika Matavaʻa, taetae nui no atou, u mehea te tutuki ia. No te aha tenei paepae i hakatu ia ai e te tau kakiu io tenei vahi? Te maʻakau tumu omua ana oa no te tataʻeka me te kaʻavai. U kite tatou i te vai, e kohoa ia te vai i te ava paotu. Tataʻeka te kaʻavai aʻo tu nei, e vai nei te kaʻavai, titahi kaʻavai nui, no te haka hana maeka i te hana no te haʻi ia mai te vai. Ua kanea ia te tau tohua no te nanu i te tau puku kai o te henua, io he epo momona i te taʻi o te kaʻavai. Ua keʻi ia te tau katahe ia vai, no te haka tupu ake ta atou kai tumu. Totahi atu, ena me titahi keʻa i oto tenei kaʻavai nei, keʻa moe ia, e keʻa haka totohi ia no te tau vehine. Keʻa haka totohi ia no te haka hanau ia i te tama, no te mea, mea tataʻeka te vai, no te hoʻoi ia i tenei kui hanau i taia tama, vahi atu ai, kave mai ai i oto te haʻe o te huaʻa. Titahi, io hua vahi ana iho, ua koaka i te tau enana te tau keʻa hakatu ke, hakatu ke, no te hiʻi te tau paepae. Te tu ia mai o tenei tohua nei, e tiʻohi tatou i toia moe ia, moe ia mai he pahekeheke o te henua. E hana maeka i te hana, na te mea e tiviʻi mai te tau keʻa mei uka mai o te pahekeheke no te haka heʻe mai i uka o tenei tohua nei. Ma uka ake, ua kite ia titahi vahi e hana ia i te keʻetu. I uka o tenei paepae, ua tapapa oa ia te keʻetu ma uka ake, no te hakatu te tohua me te tau hana ke atu. Totahi atu, e tahi hana mahaʻo no te haka hana ia i tenei keʻetu nei, i uka o te tau upe, i uka o te tau paepae, te tau tuʻaka o te haʻe, ena ana me titahi peʻau ia hoʻi e ua i vaveka iho, no te haka uʻa ia i te ahi no te kai. No te aha te keʻetu i toʻo ia ai no te hana atu i tenei ua ahi? Na te mea e keʻa ia aʻe e pohapoha me he pohapoha o te keʻa kiva, mea pakakina ia e hutarara ia. Te keʻa keʻetu aʻoe, e haka hana ia ia no te tau kanea ia i te umu. Totahi atu, ua toʻo ia te keʻa kiva mei io he tahatai, no te tapapa ma uka o te paepae. Eni tenei tau keʻa nei e kite taua i te mea apapa ia mai vaveka o te tohua i hope me te tohua o aʻo, e tika e menia te noho ia o te enana io, umoʻi te vaevae ia mutumutu i te keʻa piʻi iho. Titahi mea kanahau oko io tenei kaʻavai, e avai nei io he ivi te vahi tiaki ia, no te tiʻohi meitaʻi te tau moioʻe ia tihe mai. I uka o tenei ivi tiketike e tu nei ma hope oʻu, peʻau ia o tenei ivi, tuaivi nei, o Upetau. Ena e tahi pa i uka iho o tenei upe o Upetau, mea ikaika te toa i haka hei ia naia e mata tiʻohi, mata vaʻa, e mata kite i te tau ati moioʻe ia tihe mai no titahi haka toua ia i te ati enana mei oto tenei henua. Na te hakatu o te henua, o te tau keʻa e avai nei i teʻa vahi, te kaʻavai, me te momona o te epo, i noho ai te enana i Hohoʻi. I te koʻika Matavaʻa, u pohuʻe hakaʻua mai te tohua o Maʻuia, hua hakaʻua mai toia kanahau. Eia titahi uiui ia. O Hakahau te kaʻavai tumu o Ua Pou. No te aha?